Rimchaksoa sakantikon gitalgipa angni vlog videona. Da·alde anga bochina bara chotna gita re·baa bagan. Bochini gue baganrangko niatbo. Nibo gue nangbaengaha biaba da·nang. Bini a·totua nibo. Abisa sakgni bisong anga aro mo. Ian salantini kam ong·a, chingade. So ua manderangde gami cha·ako namnikjamo, gami cha·gipa mandekode chonnike agane comment ka·a, ga·su jana. Uakon an·seng nikakon, uakon ga·su nikakon, kamna inerang aganamo. Video ka·oba. Mija anga mama Sachin ga·sugipa legend singerni gitko mingsa anga upload ka·amo uno Marak Hotel-o ingipakon uno chonnike bang·bata manderangan comment ka·gipa dongamo. Ong·gija dake. Ong·ama ong·ja, aganatbo.